Чи Мугьаммад пайгъамбардиз صلى الله عليه وسلم акунвай кичӀе жедай ахвар. الحمد لله وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Лугьузва Самура бин Жундуб лугьудай сагьабади, Аллагь адалай рази хьурай, Мугьаммад пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم гьамиша адет яз экуьнин капӀ авурдалай кьулухъ чпик элкъвена лугьудай тир: сенфиз низ ахвар акунва? Акунва лагьайла, ахъаюрдалай кьулухъ ما شاء الله лугьудай тир. Са къуз чпивай хабар кьуна, ахвар акур кас авани лагьайла, ваъ лагьайла, амма заз ихьтин ахвар акунва лагьана, гьа ахвар ахъайиз башламишна. Лугьузва пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: йифиз ахварай кьве инсанди атана вич тухвана лагьана са дуьз са чкадиз. Фейила гьана акуна са инсан ацукьнавай, гьадан кьилив гъиле ракь авай, кьил патахъ са инсан авай. Гьадан пӀузардикай кутаз текъвел кьван пад ийизвай. Ахпа муькуь пад, муькуь пад ийидайла и пад сагъ хъжезвай. Ва и пад ийидайла а пад сагъ хъжезвай ва гьакӀа давам жез эзият гузвай адаз. И вуч я лагьайла, галайбуру вач лагьана. Ва чеб фена. Ахпа са инсан акуна, далудихъди чилел алабарна, кьилив са инсан гвай, гьадан кьилел къван элягьиз. И кьилел къван элягьайла кьил патахъ жезвай, къенез физвай. Къван гьана агъуз авахьна физвай. И инсанди гьа къван хъийиз фейила идан кьил сагъ хъжезвай, мадни лягьзавай, мадни къван гьана агъуз физвай. Ва гьакӀа давам жез эзият гузвай. Галайбуруз и вуч я лагьайла, вичиз вач лагьана. Ва чеб фена, ахпа са еке са туькӀвенда инсанар аваз акуна. Пекер алачир папар, итимар тир. Дерин са чка тир. КӀан пад гегьенш ялав авай. Гьана цӀай артух хьана хкаж хьайила, гьараяр акъатиз куьчедик гьа кӀуфал акъатзавай гьа туькӀвендин. ЦӀай туькьуьн хъурла мад къенез хъфизвай абур. Ибур вужар я лагьайла, вичиз вач лагьана. Ахпа чеб фена са ивидин вацӀал гьалтна. ВацӀун юкьва инсан авай эзиятдиз, гьар сефер къерехдиз акъатиз кӀан хьайила, гьа къерехдал са инсан акъвазнавай гъиле къван аваз. Ивидин вацӀун къене эзият физвай инсандиз акъатиз кӀан хьайила, сивел къван лягьиз, атайвал рехкурзавай юкьвал, вацӀун юкьвал. Гьар сефер къерехдиз акъатайла, гьар сефер сивел къван лягьиз, гьа атайвал рехкурзавай юкьвал. И вуч я лагьайла, галайбуру вач лагьана вичиз. Ахпа чеб фена-фена са къацу чӀехи са бустандал гьалтна. А бустанди юкьвал са лап кьакьан са чӀехи тар алай тир. А тарци патав са кьуьзуь инсан гвай. Гьадан патавни аялар. Гьабуруз мукьвал хьиз а патални са инсан алай вилик цӀай эцигна гьана цӀай кутаз. Ва и галай кьведни галаз чеб тарциз хкаж хьана ва зун ахьтин са кӀвализ тухвана, уьмуьрда заз акун тавур гьакьван иер. Ва ана итимар, кьуьзуьбур, жаванбур, папар, аялар авай. Ахпа гьана акъудна зун, мад хкаж хьана, маса кӀвализ тухвана. Инаг гьа кӀвалелайни лап иер ва гуьзел тир. Гьанани кьуьзуьбур, жаванбур авай. Ахпа вичин галайбуруз лагьана: йифди зун куьне, зун ина-ана экъуьрнава, лагь гила а заз акурбур вужар ятӀа. Галайбуру хьуй лагьана лугьуз башламишна. А хъуькъвер текъвел кьван гудиз эзият гузвайди тапарарзавай инсан тир. Адан тапарар дуьньядин а кьилиз физвай. Гьа гьакӀа къияматдин къал къведалди гьадаз гьахьтин эзиятар гузвайди сив падиз. Ва амма а инсан кьилел къван лягьиз шупӀариз эзият гузвайди къияматдин къал къведалди, гьам Аллагьдалди Къуръандин илим ганвай инсан тир. Ферз кпӀар тийиз ксуз, йифиз кӀел тийиз, юкъуз амал тийизвайди тир. Ва амма а туькӀвенда авай пекер алачир папар, итимар, абур зинакар итимар, папар тир. Ва ивидин вацӀа эзият физвайдини риба тӀуьнвайди тир. Ва а къацу бустанда авай кьуьзуьдини Ибрагьим пайгъамбар тир, عليه السلام, ва адан патав гвайбурни инсанрин аялар тир. Имам Агьмадан риваятда атайвал, мушрикрин аялар тир, яни гъейри мусурманрин аялар тир Ибрагьим пайгъамбардин патав гвайди. Гьадалай а патал алай цӀаюн патав гвай, цӀай кутазвайди Малик лугьудай малаик я, жегьеннемдин чӀехиди. Сад лагьай акур кӀвални вири муъминрин женнет я. Кьвед лагьай акур, гьадалай гуьзел чкани шагьидрин женнет я. Ва зунни Жибраил малаик я, имни Микаил малаик. Ахпа вичиз лагьаналда кьил хкажа. Вичи кьил хкажна килигайла цава цифер акуна, лагьаналда инагни ви чка я. Вичи лагьана: заз ихтияр це гьаниз гьахьиз. Вичиз лагьана: гьала ваз уьмуьр амазма, ишлемиш хьана эхирдал кьван, ахпа атайла гьанаг ви чка я лагьана. Гьа гьидалди ахвар куьтягь хьана. Гьадис имам Бухари ва масабуру риваятнава. Гьадисдин менфятар. Таб рахун гьарам я. Ва адаз ихьтин эзиятар ва азабар ава, Аллагьди вичи саламатрай. Яни кьейи къалай къиямат йикъал къведалди пӀузарар, сив, кьил патахъ ракьунив, текъвел кьван гудиз-падиз эзият гузва, Аллагьди вичи саламатрай. Гьадисда вуч лагьанай? Ада ахьтин тапарар ийизвай дуьньядин а кьилиз фидай. Исятда интернет ава, Аллагьди вичи саламатрай. ЧкӀузва дуьньядиз, пара хаталу я и кар. Кьвед лагьайди, чилел алабарна кьилел къван лягьиз эзият гузвайдини, Аллагьди патай шариатдин чирвал гана, я кӀелзавач Къуръан, я гьадисар кӀелзавач, я юкъуз амал ийизвач, фарз капӀаризни ксузва. Аллагь Таалади къалурай вахтара, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم чирайвал вахт-вахтунда капӀ тийизвай инсан я, Аллагьди вичи саламатрай. Фикир це, капӀзавай инсан я, амма гежарзава ксуз. Бес капӀ тийизвайдан гьал гьикӀ хьуй, Аллагьди вичи саламатрай? Къиямат юкъуз сад лагьай суал кпӀуникай жезвайди я. Эгер адан жаваб гун тахьайтӀа, адалай кьулухъни четин жезвайди я. Пуд лагьайди, зина гунагьдин чӀехивал, Аллагьди вичи саламатрай, кьейи къалай къиямат йикъал къведалди беден кьецӀиларна цӀай гана, азаб гузва. Ва абур сурукай къарагъна, ахпа вуч азабар жезватӀа са Аллагьдиз чизва. Ибур сурукай къарагъардалди я, къиямат югъ алукьдалди. Кьуд лагьайди, риба гунагьдин чӀехивал. Фикир це, иви авай вацӀа твазва, гьадалди эзият гузва, къиямат йикъал къведалди. Ва гьадисра атанвайди я, гьадлайни залан, гьадлайни эзиятдин азабар гузвайди я сурукай къарагъ хъувурлани. Вучиз лагьайтӀа, риба незвай инсан Аллагьдихъ галаз ва Расулдихъ галаз дяве тухузвай инсан я, Къуръанда чаз хабар гайивал. Куьрелди лагьайтӀа, риба кьве жуьре авайди я. Сад лагьайди, буржунал жезвайди я, кьилел эцигна къугъваш лагьайла. Кьвед лагьайди, маса гузвай шейэра. Месела, къизил къизилдихъ галаз, гуьмуьш гуьмуьшдихъ галаз, къуьл къуьлуьнихъ галаз дегишдайла, граммар кьве патани сад хьана кӀанзавайди я, ва килояр кьве патани сад хьана кӀанзавайди я. Эгер тахьана хьуй, риба жезва ва гьакӀни гъиляй-гъилиз хьана кӀанзавайди я. Ва идаз шартӀар, къайдаяр авайди вичин, рибадиз ават тавун патал Аллагьдини ва Расулди ачух-ашкар чаз баян ганвайди я. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, кьве тарс эцигнава ютубда, лезги чӀалални ава, маса чӀаларални ава. Чизвач лугьумир, чан стхаяр, чира риба вуч ятӀа. Ва идалай кьулухъ, гъвечӀизмаз дуьньядилай фенвай мусурманрин аялар са шакни авач женнет агьли я. Ва и карда вири алимри са гаф яз лагьанвайди я, ижма я. Ва амма гъейри мусурманрин аялар, на и гьадисда къалурзавайвал, гьабурни женнетда жезва, إن شاء الله. Бязи алимри лагьанва, имтигьан жезва, ахпа женнетда жезва, والله أعلم. Ва ахирда, сад лагьайди, Пайгъамбардиз аквазвай ахварар гьахъ я ва вагьй я. Ва чаз ам шариат хьиз я, гьадисар ва Къуръандин аятар хьиз я. Кьвед лагьайди, чаз аквазвай ахварар, гьадисра лагьайвал Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم, пуд жуьре ава. Сад лагьайди, жуваз хуш тир, шад жедай Аллагьди патай ахварар я. Абур акурла, Аллагь Тааладиз гьамд, шукур гъана, шад яз, ваз хийир кӀанзавай, зарар кӀан тийизвай лап мукьвал инсандиз лугьуз жеда, ва я ки алимдиз гьадан тефсир, мана гун патал. Пехил ва зиян кӀанзавай инсанриз килиг лугьуз тахьуй гьа. Кьвед лагьайди, кичӀелар кутадай, фикирди кутадай, гъам чӀугуни кутадай, кичӀе жедай ахварар. Абурни шейтӀандин патай я. Идакай зиян тахьун патал ругуд эдеб ава, фикир це. Сад лагьайди, пуд сефер Аллагьдивай тӀалаб ая гьадан зияндикай хуьн. Кьвед лагьайди, пуд сефер шейтӀандин шар ва зияндикай хуьн тӀалаб ая. Пуд лагьайди, чапла къуьниз пуд сефер тфу-тфу-тфу ая. Кьуд лагьайди, къарагъна капӀ авуртӀа хъсан я. Вад лагьайди, ксай пад дегишарна кӀанда. Яни чапла пата ксанвайтӀа, эрчӀи патак элкъвена ксун хъувуна кӀанда. Ругуд лагьайди, килиг, стхаяр, и кардиз гзаф фикир це гьа, вири стхайриз вахариз чир хьурай. Ахвар месик туна къарагъари, садазни ахъаймир. РикӀелай алудая, мад текрарзава, садазни ахъаймир ахвар. Ваз кичӀелар кутазвай, фикирди кутазвай, хуш тушир ахвар садазни ахъаймир. Имам Бухариди риваятнавай гьадисда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьайвал, гьа гьикӀ хьайитӀа зиян жедач, шейтӀандивай зарар гуз жедач, إن شاء الله. Ва пуд лагьай ахварни юкъуз пара фикирда хьанвай са шей йифиз текрар хьун мумкин я. Яни нефсини пара хьанвай са шей гьам кьиле текрар жезва ахварай. Ва и ахвар я сад лагьайдакай туш, я кьвед лагьайдакай туш, рикӀелай алудая. Ва гьакӀани гьадисра атанва, ахир заман мукьва хьайила, муъминриз гьахъ ва дуьзгуьн ахварар пара аквада лагьана. Ва хуш, шад ахварар Аллагьдин патай я, ва гьадисра атайвал, 46 лагьай пайгъамбарвилин, яни вагьйидин пай я ам. Яни дуьзгуьн, хъсан хабарар Аллагьдин патай яз къвезвайди я, ва ам хъсан аламат я, хъсан хабар я. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.